थन जि थौंया मू पाहां तसकं हनेबहःम्ह सत्यमोहन जोशीजु, अले नाप विशेष पाहां कथं झायादीम्ह प्रोफेसर माणिकलाल श्रेष्ठजु, अले अथे हे WNO या नायः सिजन श्रेष्ठजु, नाप थन थौं कीनोट स्पिकरया रूपं न्ववानादीम्ह डाक्टर त्रिरत्न मानन्धरजु, अले नाप चित्तरञ्जन नेपालीजु। वय्कःपिं न्याम्ह, थन न्यागू दु जुयाः वय्कःपिं न्याम्हसिया चाहिँ थ्व छकः उलेज्या यानादीत जि इनाप यानाच्वना। आः मेगु छगू सफू। झी तसकं हनेबहःम्ह थौंया मू पाहां, अले हलिं नेवाः दबूया थ्व ज्याझ्वलय् झायादीपिं सकलें हनेबहःपिं दाजुकिजापिन्त जिगु दुनुगलंनिसें ज्वजलपा। थन गुगु सफू विमोचन जुइ अथवा उलेज्या जुइ धकाः नकतिनि रश्मिला मय्जुं धइगु ला, व सफू वास्तवय् जिगु सफू मखु। धात्थें ला व वय्कः छम्ह हलिं विश्वया तसकं नांजाःम्ह साहित्यकार, चिनियाँ लेखक लुसुन खः। वय्कलं छगू सफू तसकं व थाकुगु इलय्, चाइनाय् क्रान्ति मजूनिगु इलय् वय्कलं च्वयादीगु सफू खः। तसकं थाकुगु इलय् च्वःगु जुइ, उकियात चाहिँ वय्कलं धायेत गद्य चिनाखँ धकाः धयादीगु दु। उकी च्वंगु च्वसुत गुलिं कविता थें च्वं, गुलिं निबन्ध थें च्वं, गुलिं बाखं थें च्वं, अले गुलिं छधाः प्याखं थें च्वं। तर छगू छगू हे तसकं न्ह्यइपु, ब्वनेबलय् झीत चाहिँ नुगलय् थी। तर गुलिं गुलिं चित्र लगे जुइफु, क्लिष्ट थें जुइफु, तर अय्सां तबि झीगु नेपाल भाषा साहित्यया धुकू जायेकेगु ल्याखं जिं उबलय् नेपाल भाषाया पत्रिका मिथ्या पिकानाच्वनागु इलय् मिथ्या पत्रिकाय् नं मेमेगु थीथी पत्रिकाय् नं जिं छगू छगू यानाः अनुवाद यानातयागु व फुक्क च्वसुत छथाय् मुंकाः वय्कःया किताबया वाइल्ड ग्रास धकाः चाहिँ अंग्रेजी अनुवाद जुयाच्वंगु हे नामय् जिं चाहिँ गुसि घाँय् धकाः अनुवाद यानाः न्ह्यब्वयागु खः। जितः छता छु धाये मास्ति वल धाःसा नेपाल भाषाय् झीसं गुलि नं सफूत पिथने तसकं थाकुक यायेमाः। लेखकतय्सं थःगु धिबा तयाः, थःगु श्रम खर्च यानाः यायेमाः। तर झीगु भाषाय् सरकारं छुं यानाच्वंगु मदु। खय् भाषाय् झीगु अनुवाद सरकारं यानाच्वंगु मदु। खय् भाषाय् तकं नेवाःतय्सं वनाः उखुन्हु रामशेखरजुया चाहिँ चिमात बबस वय्कःया पासापिं जानाः अनुवाद यानाः का जिमिसं थ्व पिकाना धकाः धायेमाःगु अवस्था थन दु। धात्थें ला झीसं नेवाःतय्सं यायेमाःगु छु धाःसा विश्वया उत्कृष्ट साहित्यत झीगु भाषाय् हयेगु फयांफक्व अप्वः हे यायेमाःगु दु। तर झीसं कतःपिनि भाषा धनी यायेगु मखु, झीगु भाषा धनी यायेगु खःसा झीगु भाषाय् मेमेगु साहित्यत, झीसं रचनात झीगु भाषाय् हयेमाःगु दु। खयेत ला मेमेगु भाषाय् ब्वंकेमाःगु आवश्यक दु। खय् भाषाय् अथवा अंग्रेजी भाषाय् उ उ भाषाया मनूतय्सं झीगु भाषाया चाहिँ साहित्यत अनुवाद यानाः बिल धाःसा बांलाःगु खः। तर झीसं हे झीगु श्रम सम्पत्ति खर्च यानाः व यानाच्वने झीगु थौंया अवस्था मखुनि। तर झीसं आवश्यक ज्या छु धकाः धाःसा मेमेगु विश्व साहित्यया बांबांलाःगु उत्कृष्ट सफूत फयांफक्व झीगु भाषाय् हयेमाः। अले हलिं न्यंकेगु खःसा कम से कम अंग्रेजी झीगु भाषाया साहित्यत अनुवाद जुइमाः। थुलि जक जिं धाये। आः सफू विमोचन याये ज्या जुइ। सुभाय्। सफू विमोचन यानादीत थौंया मू पाहां सत्यमोहन जोशीजु, अले विशेष पाहां प्रोफेसर माणिकलाल श्रेष्ठजु, अथे हे प्रेमशान्ति तुलाधरजु, अले नाप नाप लक्ष्मीदास मानन्धरजु, हनेबहःम्ह लक्ष्मीदास मानन्धरजु, वय्कःपिन्सं संयुक्त रूपं थ्व सफूया उलेज्या यानादी।